कोरोना आय रहिस ता। अई, हमर पति अब्बड़ प्रेम करथे हमला दाई। हाँ, पति कहाथे हमर पत्नी अब्बड़ प्रेम करथे। कैसे? अउ घर वाला ल कोरोना हो गे ता लोग लइका ल धर के दूसरा कमरा में चल दिस। ये मरबे त मरबे दाई, तोर सन हमन थोरे रहबो कही। कैसे? पत्नी ल कोरोना हो गे ता वो छोकरा में चल दिस। हाँ, मर जबे त अउ बना लेबोन कही। वो उसने चले हे। अब ए ती गाना गात हस, सातो जनम, तोर एके जनम में कीरा परत हे। सात जनम ह काला सफल होय। कैसे? ये प्रमाण दे, देखो, स्वार्थ के प्रेम में मत फंसव। ये बीमारी थोरे जी, ये मनसे बर आहे, परीक्षा बर। काबर? हमन अतका स्वार्थ के प्रेम में आसक्त हो गेन, तो भगवान परीक्षा लेथे। कैसे? दूसरा जीव ल होइसे कोरोना, कुकुर ला? ऐसे मास्क वास्क बांधे रहिस का? न वैक्सीन नी लगे कुकुर ला। तोला कोरोना हो हे, तोरे जूठा ल खा देतिस। सब क्वारंटाइन में राखे रहा स्कूल मन में, हमर दहा सब ईटा भट्ठा गिन ते मन ला। अउ झिल्ली म दे भात ल गा, त झिल्ली म सबो ल थोरे खाबे, वो कोंटा कोंटा म बांच जाय, अउ फेंके तेल कुकुर देखत रहा। जाय अउ खाय, मैं कहांव, हे भगवान, ये मन मरही का, मरत होई, एक ठन कुकुर नी मरिस। गांव भर ला कोरोना हे, सबके जूठा ल खातिस अउ डामर रोड में सूते। ट्रक चलत ते में, आ, तोर हिम्मत हे चपक, कही। कैसे? अब वो डामर रोड में नींद भर सूतत हे, हमन ह पड़ोसी ल कोरोना हो हे, पड़ोसी निपट होइस नी। कई झन डर में मरे हे। ता पहिले एक ठन गाना निकले रहिस, ता गब्बर सिंह कह के गया, जो डर गया, वो मर गया। अरे मरबो कहि के जानत हा ना, मरे बर डर रहे जी। मैं बतात रहे हों का, मैं कोरोना काल भर कथा बोले हों। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, हमर घर नवरात्रि, अब एमन भैया मन गे रिहिन देखिन नहीं, हर साल चैत नवरात्रि रथे, त गांव भर के मन मना कर दिन, अब जनरल वाला नी राखन का, है नी, अउ महाराज घर जलही, जलन दे भई कहिके, अब हमन घरे घर के हो जथन सेवा करैया। सबो लोग लइका, महिला मन सब। सेवा हमर चल के कोनो नी हे, तभो नी पटत हे हमर। एक घंटा हमारा मोरी सेवा जी नी होइस, जागबे नी करिस। पंचमी के दिन हीनो मन। हाँ, वहाँ पर ही अउ कथे महाराज, हमर कर तो सेवा करैया नी, जाएगा। वो जंवारा नी जागत। मैं केहों, ले मैं काली आहूँ। नान नान लइका ल हमर घर मन के धर के गेहों, वो ताली बजाय नी सके तेला। चलो रे, मरबो त मरबो, देखे जाही ती। कैसे? हौ, वहाँ के, वो ताली बजाय, मैं पेटी बजाओं, गांव, वो मन ताली बजाय नी जाने ते झोंके सखी। सब वो वहाँ, अउ सेवा वेवा गाय, अउ जय माता जी कही गा के, है नी, अउ वो जंवारा घर में एक घर रहा है, इतना सैनिटाइजर छींते वहाँ, जेला पाय तेला छींते, वोला छींतिस तहना पान छींते, फिर छींते, जे जाय तेला छींते, है नी? अउ जतका झिन दर्शन करे तेल कोन्हो ल कहीं नी होइस, वो सैनिटाइजर अब्बड़ छींतिस तिही ल कोरोना हो गे, जा। भगवान कसम मैं बतात हूँ, वो लटपट बाँचे हे, ता घर भर के ल कोरोना हो गे, ले। भाई, माता के दरबार हे, अउ तोला पूर्ण विश्वास नहीं त काबर जग रखे हा? कैसे? वही मारने वाली, वही बचाने वाली, है नी? अउ ओकर ऊपर विश्वास नहीं रख के, ओकर सामने वो सैनिटाइजर काम करही गा? महाकाल के कथा चलत हे, अउ यहाँ हमन ह उसने करबो त फेर अंधविश्वास हे नहीं, जेकर ऊपर विश्वास नहीं है, तोला सैनिटाइजर ऊपर ज्यादा विश्वास। अब गड़बड़ होइस नी, उही ल हो गे कोरोना, हमर गांव भर के कहाय, हाँ, अउ छींत। तमाशा करत हस, वहाँ दर्शन करे जाय तेल अब्बड़ छींते बहिनी वहाँ, कहाय, अउ उही ल हो गे, पक्का, वो लटपट बाँचिस हे, अउ भगवान के दया हो गे ता, ये दे। विश्वास रखो मन, मरना सब ला हे, ऐसे मरन, है नी, त नाम रहाय त भई, का मतलब हे? त कहीं बीमारी म ग्रसित होके मरत हा, काकरो डर में मरत हा, त कोनो मतलब हे? भगवान परीक्षा ले हे रे, तुमन स्वार्थ म ज्यादा फंसे हो मनसे मन, है नी? ये दे मोरे, ये दे मोरे, ले तो कतेक तोरे तेल बता कर, कोनो दूसरा जीव ल नी होइस कोरोना, नी त हवा म वहाँ आहे कथे त हवा ला सबो लेथे का, अउ दूसरा मन ला नी हो जातिस? कैसे? कोई नी होइस, केवल मनसे चलत। ये, अब कई झन डर में मर गे। अई, ओला कोरोना हुआ, हवा म बगरथे कथे दई। ऐसे किहिस हे, वो डरे म मर गे, रात भर में निपट गे, जा। डर गे ते मर गे, ये बात, मरे बर डर्राबे त कैसे बनही? मृत्यु सबले बड़े सत्य है। अउ भगवान सा ला जाना पड़ गे त हमू मन ला जानाच हे भाई। लेकिन विश्वास रखो भगवान। स्वार्थ में आदमी फंसे हंय। उही दिन ले तो सब ज्यादा भक्ति बढ़िस हे। इतना दिया बरत हे शंकर जी म सम्मार के। हौ, जब ले कोरोना आइस न, इतना शिव पुराण चलत हे, है नहीं? इतना दिया बरत हे, वो शंकर जी चरचरा जात हे। वो हमर दरबार साफ कर रहिस होय। अउ देखो न भैया, मैं, है नहीं, पानी कांजी वाला हों, ये मन तो आगी बारत हे जी, कही। सम्मार के दिन इतना दिया।